La diarrea puede parecer un problema menor, pero si no se detecta a tiempo, puede causar deshidratación, especialmente en niños y adultos mayores. El lavado de manos, el consumo de agua hervida y la adecuada manipulación de los alimentos ayudan a prevenirla. Ante diarrea o vómito, ofrece abundante líquido y suero oral para evitar la deshidratación. Si los síntomas continúan, consulta tu servicio de salud. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü e'iijaakat tüü, waneepia süjooshii ma'i na jo'uuyuukana süpüla, müsüjese'e müinma eeshia soteesü waa'in na jintüikai matsüinpa naa'in sütüma tüü otta na tepichi sümaa müle'uyuu. Che'ojaasü ma'i jaa'inmajüin tü wule'in najapü otta müsia tü wüin asünakat, a'lakajünüin süpüla anainjatüin jia otta tü o'lojiakat, tü eküütpalakat süpüshua otta tü neküinkat süpüla naa'inmajiraain nakuaippa. Jüpülapünaa tü e'iijaakat otta neetüle waneepia, asinneeshii watüma müle'ushaanüsü akaalasü, makat tü türa suero oral münaka, aa'inmajiraa suulia matsüin naa'in chi jintüikai. Ji'rakaale sümüin wane'ewai jukua türa aküjünakat achiki jümüin, jaa'inrapa. Anüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.